मतलब मैं यही कहूँ कि कम से कम एक बार पिक्चर, जैसे पहला शो में देखे रवि भाई, रवि साहू जी बोले भी रहिथे कि कम से कम वो शो में तो आवय तो, अरे बोलय, मुंह में बोल के जावय ना, हमला का है, बोलय तो कि खराब बने, मुंह में बोलय, इज्जत खतम होही तो कम से कम पिक्चर बनाए तो छोड़ी, लेकिन जावय तो कम से कम पब्लिक एक बार थिएटर जाके बोलय कि भैया पिक्चर अच्छा बनाय तो अच्छा बनाय, नहीं बनाय तो नहीं बनाय, क्या कमी है बताओ। बस लिख देना कि घटिया है या बिना देखे। एक ही महीना में 10 पिक्चर रिलीज करत है। जब एक प्रोड्यूसर अनाउंस करत है कि ये तारीख को मोर पिक्चर आथे, तो वही तारीख को दूसरा प्रोड्यूसर कैसे अनाउंस कर सकत है पिक्चर के? एक तो एक दिन में दो पिक्चर, तो पब्लिक तो बँटबेच करही, काला बेनिफिट? दोनों लॉस। और ये लॉस मतलब छत्तीसगढ़ इंडस्ट्री लॉस। जम्मो संगवारी मन ला चंपेश्वर गोस्वामी के जय जोहार। अउ संगवारी हो, आज के हमर पहुना कार्यक्रम में आज के हमर पहुना हे युवा निर्देशक, जेन दिखथे हीरो बरोबर, लेकिन पिक्चर के डायरेक्टर हे, वो आदिश कश्यप जी हमर बीच उपस्थित हे। तो आदिश भाई, आपके हृदय ले अभिनंदन हे, स्वागत हे, जय जोहार। बहुत धन्यवाद भैया। आप डायरेक्शन के क्षेत्र में हव, कभी भी जब डायरेक्शन के क्षेत्र में आथे त एक लंबा तैयारी होथे। तो हम लंबा तैयारी में एकदम लंबा लंबा बात नि करके आप संक्षिप्त रूप से हमला ये बताव कि भई, आप यंग हव, आपला कैसे लगिस कि ये फिल्म के क्षेत्र में हमला आना है? जब मैं कॉलेज में रहूँ तो मैं मॉडलिंग शोज करूँ। मॉडलिंग करत करत एक फिल्म मिले रहिसे, हिंदी मूवी मिले रहिसे, मैं एक्टिंग करत रहूँ। मैं मुंबई गेन, फिल्म सिटी में शूट करत रहूँ और वहाँ इत्तेफाक से जो मेन जो विलन रहिसे वो एक्सपायर कर गई। त फिर मूवी बंद हो गई, फिर हमन वापस फिर रायपुर आए, ये 2015 के बात है। ओकर बाद ऐसे दो तीन पिक्चर और होइस मोर साथ म। एक इत्तेफाक से मैं मयारू गंगा म जुड़े हूँ, ओमा एसोसिएट करे लगे हूँ। काम मोला बहुत पसंद आइस। ओकर बाद कंटिन्यू मोला राजू दिलवाला, टूरा चायवाला, एसोसिएट काम मिले ल चालू हो गइस डायरेक्शन फील्ड म। त मैं देखे हूँ कि एक्टिंग म भाई जेने बोले पैसा लगाओगे क्या, अब डायरेक्शन म करौं त पैसा मिले। मैं बोला अब घर परिवार ले, मैं जॉब छोड़ के आए रहे हूँ तो घर परिवार से भी थोड़ा सा वो रहिसे, मोर टर्म्स खराब रहिसे। एकर वजह से डायरेक्शन फील्ड में जुड़े रहे हूँ और करत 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 मैं कम से कम 24-25 पिक्चर हो गया और ओखर से प्यार हो गया मोला डायरेक्शन से, वो मजा आय लगिस मोला। एक वजह से फिर डायरेक्शन में हो गया। तो का नवा चीज, जैसे का होथे, हर डायरेक्टर ह अपन हिसाब से एक अपन विजन लेके आथे, अपन एक उद्देश्य लेके आथे। आप अपन निर्देशन में कैसन टाइप के पिक्चर चाहत हव? मैं जैसे साउथ पैटर्न में फैमिली ड्रामा, फैमिली ड्रामा के साथ जो एक्शन रहिथे, जो फैमिली के जो इमोशन रहिथे ना, मैं आज भी देखता हूँ तो मोर आँख से आंसू टपकथे, जो साउथ वाले के रहिथे। बस सेम मैं वही क्रिएट यहाँ भी करना चाहता हूँ और यहाँ के पब्लिक को भी पसंद है। वैसा मोर लंग स्क्रिप्ट भी है, सब है, लेकिन मैं अभी तक काम करे हूँ दूसर के स्क्रिप्ट मा, सुधारे के कोशिश करन, त प्रोड्यूसर के वही सबके मोर बेटा हीरो वही वाले बात चलथे, त ए वजह से नहीं कर पाए। बाकी अभी प्लान चलत हे मोर आगे के, मोर खुद के स्टोरी में करे के बात होए हे, कुछ हवे आने वाला प्रोजेक्ट हवे कुछ अच्छा तगड़ा। का हे, अब यंग डायरेक्टर हस अउ कोनो भी पिक्चर में रोमांस के अपन अलग बात रहिथे, आप ओला कैसे ढंग से आप सोचथव कि वो मूवी में कैसे ढंग से आए कि वो पब्लिक ला बहुत मजा आए, पब्लिक ला देखे में आनंद आए? पब्लिक ला ये पसंद है ना, हीरो और हीरोइन कैसे कतका स्ट्रगल से आपस में मिलथे, उनकर बर वही रोमांस है। पब्लिक मतलब जो स्ट्रगल कर, या तो हीरोइन स्ट्रगल करथे हीरो से मिले, या हीरो हीरोइन से, जो आपस में जो हाँ बोलना, इजहार करना, वही ला जो अगर अच्छे से प्रेजेंट कर देस, वही पब्लिक ला ज़्यादा पसंद है कि हीरो हीरोइन जो ओखर बीच में जो स्ट्रगल है, स्ट्रगल के बाद मिलथे उमन ह, वो यहाँ के पब्लिक ला पसंद है। आप मॉडलिंग करत रहे हवो। कब से मॉडलिंग, कब तक करे हो आप मॉडलिंग? मैं एक ही साल करे हूँ, 2014 ले 2015 तक, जहाँ मैं फिल्म लाइन में घुसे हूँ ना, ओकर बाद मैं समझ गया कि मॉडलिंग के बाद तो फिल्म लाइन में आना है। तो वो लाइन ला छोड़ के फिर ये वाला लाइन में थिएटर करा मैं मिर्जा मसूद सर लंग, पुष्पेंद्र सर लंग, सब हमन साथ में 2016 में वो करन। ओकर बाद एक मूवी मिलिस, मूवी मिले के बाद में मोला टाइम ही नहीं रहिसे थिएटर जाए के। बस एक साल तक कंटिन्यू मैं पिक्चर ही पिक्चर में रहे और ओकर बाद भी वो काम ला देख के और काम आवे डायरेक्शन फील्ड में ही। तब ऐसे वो डायरेक्शन करत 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 ये जो प्यार वाले है, जो एक काम करत रहिबे और जो मोर जुनून ही यही है, ना मोर दूसरा कुछ जॉब है ना मैं करौं, जीना यहीं मरना यहीं बस। पिक्चर के क्षेत्र में मैं तो बम्बई के बात नि करंव, अभी जोन हमर छत्तीसगढ़ी फिल्म इंडस्ट्री में एक बड़े इंडस्ट्री बन के उभरत हावे। बिल्कुल। रोजगार के हिसाब ले, काबर कि मैं कोई भी चीज में सक्सेस या सफलता में तभी मानथंव या लोगन मानथे कि वो सब कुछ ओकर से पूरा हो जाए। बिल्कुल। जैसे हम कोविड के टाइम देखे रहेन, कोविड के टाइम में हमला ये जो इंडस्ट्री में हम बहुत झन कलाकार ला बहुत अभाव के साथ जियत देखेन। 6 महीना स्ट्रगल करना मुश्किल हो गे रहिसे। एकर बारे में आप बोलो। एकर बारे में ये बोलूँ कि देखो, हमन जानथन यहाँ के बजट कैसे है। अब वो बजट के अंदर मा सब ला हायर करना है, पूरा टीम ला पैसा देना है। एक बजट हवे, बजट ला क्रॉस करे त पता नहीं वो कमा पाही कि नहीं कमा पाही। और जब तक ऑडियंस ह थिएटर तक नहीं पहुँची, जैसे मतलब जब तक ऑडियंस ह थिएटर नहीं पहुँची, देखी नहीं पिक्चर ला, अपन राय नहीं दीही, जब तक पिक्चर कमाही नहीं, हमन जतका भी लागत ला हमन और ऊपर नहीं बढ़ा सकन। जतका हम लागत ला ऊपर बढ़ाबो, ओतके हमन रोजगार अउ लोग मन ला देत पाबो। वो हवे। एक पिक्चर के सफलता बर, मैं एक युवा सोच के हिसाब से पूछत हूँ, सीनियर मन से तो मोर बात हो गे हवय। एक युवा सोच के हिसाब से कोई भी पिक्चर के सफलता बर का का जिनिस के आवश्यकता होथे, अइसन का तैयारी होना चाहिए, का सोचथो आप? ओकर बाद भाग्य के बात होथे, बिल्कुल। भाग्य के घलो बात होथे, लेकिन का का चीज चाहिए एक संपूर्ण एक पिक्चर ला सक्सेस होए बर? सबसे पहले तो जेकर पास प्रोजेक्ट है वो ईमानदार होना चाहिए। दूसरा हो गया स्टोरी, जो जैसे अगर मान लो जो कोई नया प्रोड्यूसर आथे और या तो डायरेक्टर कोई चूज करथे या पहला ही डायरेक्टर होए, लेकिन वो एक्सपीरियंस होही तभी तो डायरेक्टर बने हे। मतलब कुछ करे होही, ओखर से एक्सपीरियंस तो ले, ओखर से पूछे तो कि ये स्टोरी में का कमी है। सिर्फ थोप देना कि ये स्टोरी ला करना है, सुधार उधार नहीं होही, जो हम लिख दे वही है। तब मजबूरी में हमू ला करे ला पड़थे, क्योंकि काम तो चाहिए ना, काम चाहिए, नाम बनाना है, ओमा काम तो दिखा सकत है ना मना। वो एक स्टोरी हो गया। दूसरा हो गया मूवी कंप्लीट हो गया, प्रमोशन। जब मूवी कंप्लीट होथे त हाथ ला छोड़ देथे, जो नया डायरेक्टर मन है ओकर हाथ ला छोड़ देथे प्रोड्यूसर मन, कि यहाँ से हम देख लेंगे, काहे कि एकर बाद भी पैसा लगे। उमन ला बैठ के सामने बजट पहले बताओ और ए टू जेड, यहाँ से लेके, स्टार्ट से लेके लास्ट तक कि रिलीज तक आपको इतना लगेगा और इस इस में लगेगा, मतलब एमा एमा लगही। अब वही चीज़ें क्लियर नहीं रहे, नया प्रोड्यूसर आथे, भड़ भड़ पिक्चर बनाथे, और जब रिलीज के टाइम आथे पैसा खत्म, कहाँ बजट ओवर हो गया, काबर होइस हे वो नहीं जाने। जो एक एक चीज़ में जो पैसा जाने वाला है वो चीज़ लोग मन ला पता नहीं है। ये चीज़ सब ला नॉलेज तो होना चाहिए कि लास्ट तक, जो पहला तो फिल्म बने से लेके लास्ट तक रिलीज तक के प्रोसेस सब ला पता होना चाहिए, जेन बनात है पिक्चर ला, या तो सामने वाले से पूछे, या तो पहली पहली छोड़ दिही या तो बनाही ओला वो करही, तो ओखर हिसाब से बजट ला निकाल के रखना चाहिए एक सक्सेस बर। अब होइस प्रमोशन के टाइम आइस हे, प्रमोशन के बारी में पैसा खत्म तो प्रमोशन नहीं करे, पब्लिक तक पहुँचे नहीं तो पब्लिक आवे नहीं। तो वही चीज़ बतात रहे हूँ, वो स्टोरी पर लेके प्रोड्यूसर मन ला नॉलेज रहे नहीं कि एमा कतका खर्च होना है, बस एक बजट बना दिस कि अतका है, लेकिन सामने वाले पता है। लोग मन, अब यहू हे कि कुछ जगह जाके फंस जाथे, पिक्चर फ्लॉप हो गया, ओखर बाद वो प्रोड्यूसर मर गए, मतलब मर गए मतलब प्रोड्यूसर बनावे नहीं दूसरा पिक्चर, तो एक प्रोड्यूसर तो गए ना। ये हवय। बाकी एक गवर्नमेंट ला भी बोलना चाहता हूँ, गवर्नमेंट के तरफ भी कि उंखर तरफ से हमर कोई सपोर्ट नहीं है, कोई भी आर्टिस्ट सपोर्ट नहीं है, कुछ भी नहीं है। ना तो हमर यहाँ सैटेलाइट चैनल है, ना तो गवर्नमेंट के सब्सिडी हवय, सब्सिडी के ऐलान तो करे लेकिन देवे तो नहीं। दूसरा, जब यही पारी आथे टैक्स ले के, तब तो लेथे गवर्नमेंट ह टैक्स। थिएटर वाले मन ला एक कंपलसरी करना चाहिए कि भैया हमार पिक्चर लगना ही चाहिए, छत्तीसगढ़ी कुछ भी, पहला प्राथमिकता छत्तीसगढ़ी पिक्चर को मिलना, मतलब मिले, ये हुआ। चल, वो तो बढ़िया हे, जब पिक्चर बनही, पिक्चर बने के बाद में लगही, थिएटर हे, लेकिन सबले बड़े हे पब्लिक। काबर कि जैसे कि एकर ले पहली भी हमर शो में हमर बीच रवि साहू जी आए रिहिस हे, वो बताइस कि भाई पब्लिक हमला उत्साहित करय हमर पिक्चर ला देख के, तो हम जेन जनता जनार्दन बर पिक्चर बनात हन, ओला आप मन का कहिहू, का संदेश देहू, का निवेदन करहू? जनता मन ला मैं यही कहूँ कि कम से कम एक बार पिक्चर, जैसे पहला शो में देखे रहे, रवि साहू जी बोले भी रहिस हे कि कम से कम वो शो में तो आवे तो, अरे बोले, मुंह में बोल के जावे ना, हमला का है, बोले तो कि खराब बने, मुंह में बोले, इज्जत खत्म होही तो कम से कम पिक्चर बनाए ले तो छोड़ही, लेकिन जावे तो कम से कम पब्लिक का, एक बार थिएटर जाके बोले कि भैया पिक्चर अच्छा बना है तो अच्छा बना है, नहीं बना है तो नहीं बना है, क्या कमी है बताओ। बस लिख देना कि घटिया है, या बिना देखे, वो भी। तो वो चीज़ है, एक साथ पूरा पूरा, मतलब एक साथ कम से कम सात आठ पिक्चर रिलीज होना खूब बेकार है। एक ही महीना में 10 पिक्चर रिलीज करत है। जब एक प्रोड्यूसर अनाउंस करत है कि ये तारीख को मोर पिक्चर आत है, तो वही तारीख को दूसरा प्रोड्यूसर कैसे अनाउंस कर सकत है पिक्चर के? एक तो एक दिन में दो पिक्चर, तो पब्लिक तो बंटबेच करही, काला बेनिफिट? दोनों लॉस। और ये लॉस मतलब छत्तीसगढ़ इंडस्ट्री लॉस। हम तो खुद चाहते हैं कि जो भी पिक्चर बनाते हैं खूब कमाए, खूब तरक्की करे, खूब करे, तब तो दूसरा पिक्चर बनाही वो हा। और जो रही बात ऑडियंस मन के, कला और संस्कृति ला लेके बड़े बड़े जो बात करते हैं, जो ऑडियंस मन है खुद ही भोजपुरी वाले देखने वाला, उमन भोजपुरी गाना सुनही, छत्तीसगढ़ी गाना तो संस्कृति वाले बना दे तो अच्छा नहीं कही, और वही ला भिदरंग टाइप के बना दे, कुछ भी हंसी मजाक या वल्गर टाइप के बना दे, वही छत्तीसगढ़ी पब्लिक के कमेंट ला देखबे वहाँ यूट्यूब में, अच्छा सा गाना बना दे तो नहीं चले। यहू बात है। चल, ये तो गहरी गहरी बात हो गे। और आप जोन सोचत हो, आपके जो संभावना है, आपके जोन सकारात्मक ऊर्जा है, ओकर सदुपयोग होए। एकर अलावा आदिश भाई ला अउ का पसंद है? मतलब फिल्म लाइन के अलावा? हाँ। फिल्म लाइन के अलावा तो मैं सही बताऊं तो अभी तक मैं बस एक रेस्टोरेंट के शौक रहिस हे मोर, कि मोर एक कैफे रहे, जेमा मैं कभू कभू जाऊं और मैं बनाऊं खुद, खुद शेफ मतलब करा बनाए के मोला, शौकीन हूं मैं थोड़ा सा। तो मोर एक हे ड्रीम हवय, पहली भी रहिस हे, तो फिर जब पिक्चर में जाऊं तो फिर वो छूट जावय। तो आगे के हवय, कुछ तो करूं। चल, कभू हम आपके घर आबो और आपके हाथ के, अरे बिल्कुल, बढ़िया बढ़िया बने बने खाबो। बिल्कुल, बिल्कुल। अउ इही अपेक्षा ले कि आदिश भाई के हाथ से हमन ला, हमर पूरा टीम ला कुछ बेहतर खाय ल मिलही। आप हमर कार्यक्रम में आयो, हमर पहुना होके, एकर बर आप मन ला बहुत बहुत धन्यवाद। जय जोहार। थैंक यू। अउ संगवारी हो, अइसन हे, फेर मिलबो हमर अगला एपिसोड म। आज बस अतकेच, देवव विदा। जय जोहार।